میں او دسو اینک جیہڑی راتی بندہ لائی گنا تے دیہاڑی وی لائی گنا تے سارا کجھ اگے دسے آ۔ یہ بہت سلمان خان والا لگا۔ سلمان خان پچھے لانا تھا، اساں پچھے نہ لانے، اساں چنگے لگنے۔ اساں اگے منہ آں لانی ہے۔ یہ کدھر والی ہے؟ یہ اینک پہنو نا تو بندہ پتہ چلتا ہے کہ کدھر پہنچ گیا ہے، یو ایس اے پہنچ گیا ہے۔ ہائے ہائے، کیسی لگنی جی؟ سوہنی لگنی۔ اگر مفت نی دے دیندا فیر؟ پھر تو ٹھیک ہے نا۔ تو جے پیسے گھننا ہے؟ پھر نہیں ٹھیک۔ پھر نہیں نا ٹھیک ہے۔ صحیح پہ ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں ہاں راشد شبیر، یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت گاڑی فیر حاضر ہویا جی ایک نئی ویڈیو کے اندر۔ اج اساں موجود ہاں جی ڈڈیال شہر وچ۔ تے تساں تکی سکنے ہو، بیک سائیڈ تساں نظر آئی جاسی شہر۔ ٹریفک اس ویلے تھوڑی گھٹ ہے، کیونکہ اساں آئے ہاں شام نے ٹائم۔ رش تھوڑا گھٹ ہے، تے پھر جائیے۔ سردیاں سیزن سٹارٹ ہوئی گیا، تساں تکی سکنے ہو، اساں وی سویٹر شویٹر پائی تے آئی گئے ہاں ڈڈیال۔ پر موٹرسائیکل بیٹھے ہوئے ہو نا، فیر پتہ لگنا سردی ہے کتنی ہے۔ باقی ٹرو پھرو ہے، تاں پتہ نہیں لگنا کہ سردی کتنی ہے۔ باقی اساں اس وجہ سے آئے ہاں کہ ڈڈیال شہر جانا، تکاں کہڑیاں نویاں چیزاں آئیاں سردیاں نیاں۔ ظاہر ہے ہن سردیاں آئی گیاں، تے ڈریس اپنا جیہڑا ہے نا، او تھوڑا چینج کرنا پیسی۔ تے اے اساں کی پہلو نظر آیا جی ٹھیا۔ تے ٹھیا پر آئے آں، تے خان صاحب نے اساں کی ملے تے السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ کیا ناں ہے تساں؟ اسرار۔ اے ٹھیا سا ہے۔ ماشاءاللہ، کافی بڑا اچھا ناں ہے۔ اگے اساں بیچنے ہونے سو دوئے کھوکے۔ سن گلاسز، او وی ہوگا نال پے۔ اور صحیح نظر آئی رہے سن۔ آج کل تساں کی لبھ رہا اینک۔ کیا حال ہے؟ آؤ نا، آؤ نا، ملو نا۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ کدھر آیا ہے؟ میں ادھر بھول گیا ہوں، سردی والا ابھی سوٹ لینے آیا ہوں۔ ہاں، آپ نے نہیں لیا؟ آپ تو لگایا ہوا سوٹ۔ سردی والا، سردی والا۔ سردی والا۔ چلو جی، سوہنی گل ہے نا۔ سوہنی گل ہے نا۔ کتنا؟ جا رہے ہو۔ جتنا مل گیا، جتنا مل گیا۔ صحیح ہے۔ اور سناؤ؟ آپ نے نہیں لیا سردی کا سوٹ؟ نہیں۔ ہاں۔ یہ ہے نا۔ کدھر ہے؟ دو ترے سوٹ لیے ہوئے نا۔ گھر پڑا ہے؟ ادھر گھر پڑا ہے نا۔ ابھی آپ کو سردی نہیں لگا؟ سردی ہے ہی نہیں۔ یہ کیا کہہ رہے ہو آپ؟ یہ میں نے یہ ویسے پہنا۔ اوئے، سردی کو تو ہے، یہ گرمی ہے۔ یہ پھر دو جو بٹن رہتا ہے، یہ بھی کھول کے کھول دے۔ مرنگ خان۔ اور کدھر جا رہا ہے؟ میں ادھر، میرا کام ہے تھوڑا مدد کرنا ہے۔ آپ بلڈر ہو؟ کوٹھیاں بناتے ہو لوگوں کی یا توڑتے ہو؟ توڑتے بھی ہے۔ توڑتا بھی ہے اور بناتا بھی ہے۔ مسجد بھی صحیح کرتے ہیں۔ مسجد بھی صحیح کرتے ہو؟ یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ شہید بھی کرتے ہیں۔ یہ نہیں، یہ پھر آپ جاؤ، راستہ لو، یہی آگے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اور سب اساں گپ شپ لائی رہے ساں، تاں عوام کافی تاں ملی رہی ہے، ظاہر ہے ڈڈیال شہر آئے ہیں، عوام ملنی ہے۔ باقی بھاوے او باؤ ہے، سردی زیادہ لگنی ہے، تو سب سے زیادہ سردی کس جا لگنی ہے؟ منہ اچھو لگنی، اور کہڑی جگہ لگنی ہے؟ بہت زیادہ سینہ بھی ہونا ہے، بندہ بندوبست کری کنا، بلینا شینا لائی کنا۔ تے باقی بہت بھی ہمارے سراں نی سائیڈ میں ٹوپی ہوتی ہے۔ ہاں، مل جاتے ہیں۔ یہ بچے ہیں نا۔ اساں بچے ہی نہ ہوئے تھے۔ اساں بڑے ہیں نا، یہ بچے ہیں۔ ایڈے بڈھے کونی ہوئے ہیں جی۔ ہاں، اساں بچہ، داڑھی چٹی ہو گئی، داڑھی چٹی ہو گئی۔ ہن بڑیاں نہیں۔ یہ بچیاں نیں، بڑیاں نہیں بنایا۔ اور سر تکی کا دیو نا ٹوپی۔ سر تکی بھی ٹوپی دیتے نا۔ Yes, sir. بہت بڑے ہیں۔ ہاں۔ نہیں، پاپو لگنا تھا۔ کیا لگنا ہے؟ پاپو لگنا تھا۔ پاپولر یا پاپو؟ پاپو، پاپو۔ پپو۔ اچھا، پپو۔ استاد پپو بنا چاہے۔ ذرا خان صاحب نے نا سٹائل جیہڑا ہونا ہے، اپنا ہونا بولنا۔ کیا ریٹ ہے اس کا؟ 450۔ جب بندہ ویڈیو بنایا اس نے، اس کا؟ 450، آپ کے لیے 400۔ آنے جب بندہ ویڈیو بنانا، اس کا ریٹ ادھا ہو جانا ہے۔ ہاں، 50 کٹ دیتا نا۔ صرف 50 روپیے؟ ہاں۔ زیادتی نہیں ہے ڈڈیال شہر اچ؟ زیادتی تے زیادتی ساڑے نال ہے، چیز مہنگائی ہے، کیا کریں؟ یہ تھوڑی ٹھڈی ہے، تھوڑی گرم کونی؟ یہ گرم ہے نا، ہیٹر لگے اندر۔ لالا، اے چیز۔ یہ ہیٹر لگا، ہیٹر۔ کوئی درمیانے موسم والی کونی ہے؟ درمیانے والا موسم جو ہے نا۔ اچھا، ہولی۔ آ گیا ہولی۔ یہ تو 50 روپیہ نی اس نا۔ یہ 350 ہے۔ 50 روپیہ۔ سیدھا اسی 50 روپیہ پر۔ خان صاحب، یہ تو نہیں ٹھیک پوچھتے۔ اب جیہڑا آپ کو نائس لگے وہ دے دیتے ہیں۔ اگر دونوں نائس نہ لگے تو پھر؟ تو پھر اپنے مقدر کی بات۔ سکندر کا مقدر۔ چلو۔ خان صاحب، چادر شادر بھی لگی ہے؟ چادراں بے شمار لگی۔ اے وی تساں نی ہے چادراں؟ ہاں جی۔ واہ جی واہ۔ کیا ریٹ چلی رہا چادراں نا؟ یہ چادر چلتی ہے 2500، 1800، 1500، 2300۔ اس تو بھی بندہ ٹھیک نہ کھٹا بنے تو سستی آ۔ تو ٹھیک ہے نا، گزارا کرا۔ گزارا ہی چلانا نا، اساں سردی روکنی ہے، باقی چادراں کیا کرنا؟ کیا سائی؟ دو کم سے نہیں ہونا، آج ہم سردی لگنی ہے، ہم پیسہ تھوڑا خرچ کرنے تو بات نہیں ہو سکتی نا۔ سر، یہ ہے، اس نے بندہ ڈفرنٹ سے ڈفرنٹ کری کا فل پے ہوئے اسن، گندی ہو جاتی ہے۔ گندی کیا ہوتا ہے؟ گندی ہو جائے تو بندہ دھوئی چھوڑ دینا۔ تو سرف بھی پیسی نا، سرف میں خرچہ ہو گیا۔ کپڑا نہیں جو سی، سرف نہیں لگنا۔ اساں آنے واسطے چادر او لبھا، بندہ ایک بار لے نا تے چلنی رہے، دھونی نہ پے۔ صحیح بات۔ کیا بھی رکھیو؟ عوام باسی ہے، ٹوپی کی۔ یہ چھوٹی ہے، تمہارے ساتھ کی نہیں آتی، تمہارے ساتھ کی بڑی آتی ہے۔ خان صاحب، یہ لگا کے نا مسجد بھی جانا پڑے گا۔ مسجد، اللہ کے گھر میں جاتے لوگ نماز پڑھتے ہیں نا، اس میں یہ تو ٹھیک ہے، میں نے سا یہی لبھا، بندہ روڈا پر لائی تو ٹھیک ہے، یہی نہیں لبھنی۔ یہ تو ٹوپی کا بچہ ہو گیا۔ وہ بچہ ہے نا، یہ بڑا۔ صحیح نہیں چلو۔ بالکل آ سکتے ہیں۔ کس واسطے؟ کس واسطے؟ گل وہ ہے کہ گندی ہو جاتی ہے۔ گندی تو ضرور ہوتی ہے نا، کہڑی چیز صاف ہوتی ہے؟ انہاں ٹوپیاں کی لانے واسطے ہتھ بھی دھونے پیسن۔ ہاں، ہر چیز دھونا پیسی نا۔ کیونکہ ہتھ لائیاں ہوئی میلی ہونی ہے، اتنی چٹی ہے۔ کیا ریٹ ہے اس کا، ٹوپی نا سر؟ ویسے 250، آپ کے لیے 200 لگا دیں۔ 250 مناسب ریٹ ہے، اتنا زیادہ نہیں ہے، کیونکہ ٹوپی جو ہے نا، مضبوط ہے۔ ہاں۔ 100، 150 کی تو ویسے وہ ڈاکو والی ملتی ہے۔ یہی ہوتا ہے۔ عوام آ رہی ہے، لے رہی ہے۔ ہاں، عوام تو مجبوری سے لے رہے ہیں، سردی آ رہی ہے۔ مجبوری سے، ویسے نہیں لیتی ہے۔ ویسے نہیں لیتے۔ باقی اور چیزیں، جرابیں وغیرہ بھی ہیں۔ ہاں، پر جرابوں کے لیے کہتے ہیں پہلے بوٹ لینے پڑتے ہیں۔ ہاں، بوٹ لینا ضرور ہے۔ اول پیر ہوتا ہے، پھر بعد میں بوٹ ہوتا ہے، بوٹ کے بعد پھر ٹانکا ہوتا ہے۔ پھر اس کے لیے بوٹ ہونے ضروری ہے، بوٹ نہیں تو پھر جراباں ہے۔ ہر چیز، ہاں، تکی دسو، اے سکڑا۔ اتھا پٹھاناں والا چھوڑا، پہلے دند تیز کری چھوڑنا ہے۔ زبان تیز کری چھوڑنا یا دند تیز کری چھوڑنا؟ تیز کرنا چاہیے۔ ہاں، دند تیز کری چھوڑنا ہے۔ اچھا، اسمائل پر نہیں، سکڑا فری۔ زبان تو پہلے تیز ہے۔ زبان تو پہلے ہے، کئی بندے زبان نہیں کھلنی، اور سکڑا مارو نا، زبان تاں کھل جانی ہے۔ اے دیکھو ساڑے پاپا بھی گھر جلے، نہیرا پینا پیا، امرود خریدے، کیلے خریدے، گھر۔ تے اے سکڑا کوڑا ہے۔ کوڑا ہے، کوڑا۔ کوڑا ہے۔ تولی تے دینے ہو، کس طرح؟ تولی تے دینا۔ کس طرح تولنا ہے؟ ترکڑی تولنا ہے؟ ترازو ہے نا۔ کس طرح؟ چھٹاکی 350۔ کتنی؟ 350 روپے کی۔ چھٹاکی؟ ہاں۔ جی، جی۔ انہاں ریٹ بائی لیا کیہڑا والا؟ میوے والا۔ ہاں، میوے والا۔ خشک میوے نے کہ نا ریٹ؟ خشک میوے مہنگے ہیں نا، پوچھو نا۔ اور بھائی 1000 روپے کا کلو ہے۔ ریٹ ہوا تو نہیں ہے کہ کھوڑاں نے؟ اور کھوڑ تے بھی بڑے مہنگے ہیں۔ یہ کھوڑاں نا سکڑ ہونا ہے۔ اخروٹ میں۔ اخروٹ ہونا ہے۔ تے ریٹ والی اخروٹاں نے اتھاں پائی رہے ہیں۔ ہاں۔ عوام نسنی نہیں اے ریٹ پچھی تے؟ ہاں؟ او عوام نسنی نہیں؟ خوشی سے کری لے کے جانا نا، دند صاف ہو جانا۔ مسواک اس بندہ ماری نا، زیادہ بہتر۔ ہن لوگ اسی زیادہ پی گئے نا، سکڑے کیوں آنا؟ سو اور سکڑا کتھا کتھا پی جانا؟ آنا اور بھی سو، آنا سکڑا یار پہنچی جائے، بڑی خراب پہنچی۔ ریٹ اتنا ہوتا ہے یار۔ یار پہنچی گیا، بڑی خراب پہنچی گیا۔ تے چکھنے والے کتنا دینے ہو؟ چکھنے والا فری ہے۔ فری ہے؟ ہاں۔ انہاں نا ماڑا تاں منہ کوڑا ہوئی گیا۔ تھوڑا جیسا ہوتی ہے، میں کھاتا نا۔ اے انہاں کی گفٹ ہوسی نا میری۔ ہلا دسو کہڑی گفٹ دسو، کہڑی گفٹ دسو نا، دسو نا۔ چل جا، میں کہڑی عینک لانی چاہیے؟ جو آپ کو دل چاہیے۔ نہیں، او دسو نا عینک جہڑی راتی بندہ لائی نا تے دیہاڑی وی لائی نا تے سارا کچھ اگے دسے آ۔ تیرے وائٹ چاہیے؟ وائٹ آئی ہے۔ ساری نیچے پڑی ہے وائٹ۔ یہ نہیں؟ ہاں۔ نہ جی، یہ کیا، میں عجیب جیا کارٹون لگتا ہے۔ کارٹون ہے تو تیرے وہ لگا دینا۔ کہڑی ہے جی؟ یہ اجے دیوگن والا لگا۔ کہڑی؟ اجے دیوگن والا۔ اجے دیوگن۔ اے کون ہے؟ اے کون ہے؟ وہ سلمان خان والا لگاؤ۔ سلمان خان پچھے لانا، تے اساں پچھے نہ لانے چنگے لگنے۔ اساں کیا منہ لانی ہے؟ آہا، کیا بنے ہو جی؟ میں نا ماسٹر جی بسترے پجی گیا تھا۔ کیا ریٹ ہے اس نا؟ 350. 350 کتنا ہونا؟ 350۔ ہاں، ہن سا گفٹ دیسا، ہن سا ریٹ بنے دا۔ تساں ریٹ پوچھا، میں تساں ریٹ بتایا، میں تساں گفٹ نہیں بتایا۔ واہ جی واہ۔ مضبوط ہے نا کیا؟ ہاں، زبردست۔ یہ ٹوٹی نہیں جانی تو؟ یہ چیزیں نہیں ٹوٹی جاتی۔ اگے میں کھنا ہونا تھا، تو کھینچو تو مڑی اور سیدھی ہو جانی۔ اصل میں لتاں، اس لیے لتاں سیدھیاں نہیں ہونیاں۔ اتنی لتاں ہونا، آپ سیدھی ہو جاتی نا۔ یہ کدھر والی ہے؟ یہ عینک پہنو نا تو بندہ پتہ چلتا ہے کہ کدھر پہنچ گیا ہے، USA پہنچ گیا ہے۔ ہائے ہائے، کیسی لگنی جی؟ سوہنی لگنی۔ اگر مفت نہیں دیندا پھر؟ پھر تو ٹھیک ہے نا۔ تو جے پیسے گھندا ہے؟ پھر نہیں ٹھیک۔ پھر نہیں نا ٹھیک ہے۔ صحیح بیان ہے۔ کیا بیچی رہے ہیں؟ میرا بلیک کلر کا، سفید بلیک۔ ہاں، بچیاں واسطے جے بڑیاں واسطے؟ بچے بھی، بڑے بھی، کہ کھیلنے اس نال۔ ہاں۔ اساں کھیلنے چنگے لگنے؟ نہیں۔ کیہ کراں؟ ساڑی عمر بہت گزری گئی نا۔ ابھی کوئی نہیں، ابھی ہو سکتا۔ ٹھیک ہے، چنگا۔ پہلے آئی گئے نا۔ اے دراصل اج کل جمنے چٹے جمنے۔ ہاں۔ خوراکاں نہیں نا صحیح۔ ہاں۔ لاؤنا بندہ یا لانا نا، پتہ لگنا امریکہ پہنچی گیا۔ کمینو میں۔ اے کہڑے سکولوں انگلش سیکھی نا جی؟ انگلش کہڑے سکولوں سیکھی نا؟ کوئی نہیں یار، میں کوئی کلاس نہیں پڑھیا۔ ہاں، ویہلے گھر رہے ہو؟ گھر۔ تو کوئی ایک ویہلے گھر رہے، پھر انگلش بولی گئی ہے۔ اساں ماراں کھائی کھائی نا، تو پھر انگلش نہیں ہے جی۔ نہیں، نہیں، ٹھیک۔ تے اساں کی اے ایک نویں چیز نظر آئی ہے، اس نے لگے سونے والے بٹن۔ خان صاحب، یہ کیا؟ ساکساں۔ ساکساں۔ اے سونا نال لگا ہوا کیا ہے؟ یہ سونا ہے، سونا۔ ریٹ بھی سونے والے ہوتا ہے۔ ہاں، ریٹ بھی سونا ہے۔ کیا ریٹ ہے اس کا؟ 120 روپے۔ 120 روپے، ویسے 50 روپے نی ہے، اے 120، اسپیشل ہے، سونے نی ہے۔ تو لیڈیز ہی ہے نا؟ ہاں؟ لیڈیز ہی ہے نا؟ لیڈیز۔ اگر مردانہ بندہ گھنے تاں؟ یہ اچھا نہیں لگتا۔ نہیں اچھا لگنا۔ یہ فیشن ہی آئی ہیں جی ساکساں۔ بٹن اس نے لگے، خوبصورت بھی لگ سکنا۔ یہ پہلی انہاں کول چیز ہے، ورائٹی آئی ہے، استاد جی۔ یہ بھی لانا یار۔ کیا کرو؟ اللہ حافظ، سب سنو ہے۔ مفتا نہیں دیا تے میں پوری ریڑھی پیک کری۔ مفتا میں استاد اے کر سکتا نہیں۔ تھوڑا جہا ہی چاہیے ہونا، اتنا کرنا ہی ماری۔ اس تو زیادہ نہیں نا بننا۔ یہ کیا کرنا؟ یہ تو دند بھی جنانی آپ تو کیا ہے، اس بارے۔ کیا بات ہے یار؟ ہاں۔ اللہ کے سو ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا۔ یہ بتاؤ، یہاں آئی ہیں جی۔ ہاں۔ بچیاں واسطے؟ بچیاں واسطے نہیں، لیڈیز۔ استاد بھی آئے جی، ڈڈیال شاپنگ کرنے آسے، اساں بھی شاپنگ کری رہے تھا۔ ہاں۔ پر استاد سارا زنانہ مال رکھتے ہیں۔ تساں اتھے ہی سنگی لبھی سکنے جی، تاہر لاسٹک، ربڑاں شبڑاں اس طرح لبھی سکنے ہیں۔ ناڑے شاڑے استاد رکھے، جہڑی عوام ناڑے شاڑے بنھنی ہے، اوہ ناڑے بھی گھنی سکنے، اور جہڑی عوام لاسٹک پسند کرنی ہے، اوہ لاسٹک بھی بنھی سکنے ہیں۔ ناڑے تو لاسٹک کا کیا فائدہ ہے یار؟ اور تو اپنا پسند ہے یار۔ ہاں، کچھ تک ایسا عوام بنھنی ہے لاسٹک اور کچھ بنھنی ہے ناڑے۔ ناڑے تھوڑی مضبوطی جانی، تو لاسٹک کا کم ڈھلا ڈھلا رہنا، کہ نا لاسٹک ڈھلی ہوئی جانی ہے۔ اے لاسٹک ہے جی، اے لاسٹک جہڑی ہے سب تو زیادہ مضبوط لاسٹک ہے انہاں استاد ہوراں۔ تے باقی ہن کافی شافی گپ ہوئی گئی استاد نال، تے نہیرا وی پینا پیا، عوام ہن لائٹاں بالی تے گھر جانی پئی۔ اساں وی آنے لائٹاں صحیح نال بالنیاں پین، شاید اساں گھر پہنچی نا۔ باقی ہن تساں کی ساری اجازت، اس دوران کہ تساں خدمت کی صحت، اساں نئی نئی ویڈیو گھن تے حاضر ہونے سے۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔